Paulo Koelyo hikmetleri. Keshir, biraq unutpa. Bolmasa, jáne saǵan azap beriwi múmkin. Unutqan adam hádiyseden sabaq almaydı. Ómir hár dayım qandaydur tragediya bolıwın kútedi. Sonnan keyin barıp, baxıtlı demler keledi. Hámme basqalar qanday jasawı kerekligin biledi, biraq hesh kim ózi qanday jasawı kerekligin bilmeydi. Eger xosh bol dew ushın jeterlishe márt bolsań, ómir saǵan basqalar arqalı sálem jollaydı. Eger hádiyseler qáwipli dep oylasań, hár kúni bir isti isley ber. Biraq ol hámmesinen de qáwipli. Muhabbat qaqpan. Ol kirip kelgeninde tek jaqtılıq kórinedi, onıń astındaǵı sayalar emes. Eger hesh qashan jalǵız qalmasań, ózińdi túsine almaysań. Insanlarda eki úlken mashqala bar. Birinshisi, qashan baslawdı bilmeslik, ekinshisi, qashan túgetiwdi bilmeslik. Ómir arasında adamlardı ajıratadı. Sonda olar bir-biriniń qanshelli qádirli ekenligin túsinip jetediler. Insan bolıw gúmanlarǵa tolıp turǵan waqtında da dawam ettiriw degeni. Ómirińnen bir adam keter eken, basqası kirip keliwi ushın orın tayarlanıp atırǵan boladı. Jetilisken insanlar aldamaydı, xıyanat ta etpeydi, urıspaydı, shikayat ta etpeydi hám olar tek ǵana joq. Bir qáteni hár dayım qayta tákirarlasań, tóleytuǵın tabanıń da sonsha asıp bara beredi. Ózińnen, ózińniń kewlińnen qashıp qutıla almaysań, onı tıńlawdı úyren. Nenidur qáleseń, pútkil kosmos saǵan oǵan erisiw jolında járdem beredi. Arzıwlarıńdı ámelge asırıw itimalı bar ekenligi ómirińdi qızıq qılıp turadı. Bir ǵana nárse insandı arzıwına erisiwinen toqtatıwı múmkin. Ol da bolsa jetiskenliklerge erise almawdan qorqıw. Waqtıńdı sıltawlar menen sarıplama, adamlar báribir ózleri esitiwi qálegen nárseni esitedi. Adamlardıń qolınan kóp nárse keledi. Olar qálegen waqıtta óz arzıwlarına erise aladı. Qálese boldı. Sen ózińniń kim ekenińe isenseń, sol bolıp jetiliseseń. Ómir júdá qısqa yamasa júdá uzın. Sonday eken, óz bilgenińshe jasa. Ish-ishińnen aqmaq bolsań da, ózińdi sıpayı tut. Basqalardıń itibarına túsip qalma. Ele erispegen nárseńdi basqaǵa wáde bereseń, oǵan bolǵan intiliwiń kemeyip ketedi. Miyińiz kewlińizge ne qılıwdı úyretiwine jol qoymań, miyińiz tez táslim boladı. Video paydalı bolǵan bolsa, videomızǵa layk basıp, kanalımızǵa qosılıp qoyıń. Kanalımızda bunnan tısqarı da videolarımız bar.